बोलो दी चेत। कैसी मारा कर छोरी के? मन्ने हाथ मिला है। और गंडा नहीं मारा तने इसके। राम राम है जी सारा ने। आज हम आ गए यहाँ खेत में और ये देखो हमारे खेत। और हमारे खेत जो है ना, वो कत्ती रोड के साथ में ही है। मतलब रोड खत्म होते हमारे खेत शुरू हो जाए इस साइड पे। ये पहला किल्ला रोड का, ये पहला किल्ला है जो इनका, इस साइड यो। हाँ, निधीर का। यो हमारा पहला किल्ला है रोड के साथ वाला। इसके साथ आगे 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 कई सारे किल्ले म्हारे हैं। और इब हमारे खेत में ईख की छुलाई चाल रही है। और आज ईख, हाँ, ढाई किल्ले। आज तो पणवासी है। हाँ, पणवासी है। आज पणवासी भी है और जोत लगाती आई है मम्मी। मम्मी जोत लगा के आऊंगी, हम याड़े गन्ने चूसांगे। इन किल्ले में भी ईख था, मैंने आप तै पहले भी दिखाया था जब इसमें ईख खड़ा था। और ये भी सारा छोल दिया है और बाह भी दिया है और गेहूं बो दिए इसमें। और ये गेहूं बड़े बड़े हो रहे हैं। अरे याड़ा की गेहूं तो चोखे बड्डे बड्डे हो रहे हैं। ये पछेते हैं, ये पछेते हैं। बाद में जो ईख था ना इसमें, इसलिए लेट हो गए, हो जाएंगे ये भी इतना। पछेते के हो है? जो बाद में बो, उसने पछेते बोला है। अर हम आए थे गाड़ी में और वह गाड़ी जा ली उड़ै। हम अपने किल्ला के कती उड़ै उतर लिए थे। अर इब उड़ै जावांगे, उड़ै लाग रही हमारी लेबर। निशांत न्यू कहा, "तोड़ा, तोड़ा।" एक वीडियो में भी बोल रहा है, "खेत ने तोड़, तोड़ कर तोड़।" हम कहांगे चावल, यो कहूगा चोल। ये अपनी दादी पे बोल रहा है कई भाषा। दादी बोला करे। बेरा नी कित सीख रहा है। दादी बोल्या करे। निशांत की दादी बोल्या करे ये भाषा। तोड़ा चल, तोड़ा। तोड़ा। अरे या पराल देखो, या पराल का वो कर दिया, माउंटेन बना दिया। सही लगा रखी है यार। यो निशांत इसके ऊपर चढ़ के दिखाओगा आपने, नीचे पड़ जाएगी सारी, पापा छोह में आओगे फिर। और मम्मी जाण लाग गई, जोत लगा के आवै। इस किल्ले का तो कट लिया है ईख, और इस साइड थोड़ा सा रह रहा है। एके किल्ला है यो। हाँ। इस किल्ले का कट लिया कुछ भी। मतलब इस एरिया का थोड़ा कट लिया है और उस एरिया का थोड़ा रह रहा है, ये ठीक है। हाँ। आज या पीछे ट्रेली खड़ी है और हमने इसके अंदर चढ़ के देख्या है, इसके अंदर कुछ भी ना, खाली है। इस किल्ले में मैं गाड़ी चलानी सीखी थी। इसमें, दूसरे में सीखी थी ना गाड़ी चलानी। इसमें भी सीखी थी, मोड़ तो पाछे तै मोड़ के लाया करता। पाछे तै मोड़ के लाया करता। और ये देखो, मैं क्या दिखाऊंगी आपने। ये गंडा काट करके रख्या है। चल निशांत पोरी काट ले, पोरी नहीं, मतलब एक गंडा काट ले उड़े ते। और हम बढ़ावे बस। यो देखो भाई, यो वो गन्ना है जिस तै चीनी बण्या करे, गुड़ बण्या करे, हर एक चीज़ का अलग अलग प्रोसेस है। सारी मीठी चीनी वगैरह, ये सारी चीज़ इसे गन्ने तै बण्या करें। और बहुत सारा है यो याड़े, ट्रेली में भी लोड कर दिया। कोई इंसान खाण भी लाग रहा है इसने। और यो इस ट्रेली में लोड होगा, मिल में जाओगा और फिर इसे तै चीनी बनेगी और वाए चीनी आपके घर पर पहुंचेगी। और गुड़ भी इसे तै बनेगा, खांड, शक्कर, सब कुछ इसे तै बनेगा। और पापा ने अपनी खेती मेहनत तै उगाई है। और पापा, आपने किसा लग रहा है, आपकी खेती जाण लग रही है? नहीं, खेती तो मेहनत तै उगाई, लेकिन जितनी मेहनत हमने करी थी इसमें, ईख में वैसे हमारे अग नहीं आई, क्योंकि ये हल्का ईख रह ग्या था, इसलिए हमने डाल के अब गेहूं की बुआई करेंगे। अब गेहूं की बुआई करेंगे, उस साइड तो कर दी हमने। बारिश ज़्यादा होने के कारण ये फुटाव नहीं कर पाया और इतनी बढ़वार भी नहीं हो पाई, इसलिए हमने इसको कहीं चारा मंडी में भेजा है और मिल में भेजण लग रहे हैं। उस साइड के तो काट दिए और वो भी बो दिए हैं हमने गेहूं, और बस इस किल्ले के रह रहे हैं। और कोई किल्ला भी रह रहा है, पापा? ना, बस ये लास्ट है। ये लास्ट किल्ला है, बस उस साइड के थोड़े बहुत रह रहे हैं। हाँ, परली साइड बिजाई भी हो गई है। साढ़े तीन किल्ले बुआई भी हो गई, गेहूं की बिजाई कर दी है, साढ़े तीन किल्ले पाड़ के। नमस्ते ताऊ। गन्ना मन्ने भी ले लिया है और इब कोठरी पे जाके इसने खाऊंगी। इतने ये लोड कर लेंगे, पापा यहीं हैं और मम्मी भी आण ने हो रही हैं, आ भी गई होंगी बेरा नी। तो इब चाल के हम गन्ना खा लेवां, थोड़ी एनर्जी आ जाएगी। हवा बहुत तेज चल रही है और ठंडी भी लागे है, पर धूप है तो इतनी सर्दी लागती कोना। और निशांत इतना बड्डा गन्ना ठा रहा है, जुकर खा लेगा इस पूरे ने। झूठे। क्या हम मजाक भी नहीं कर सकते? इतना अच्छा मजाक। और मम्मी भी आ गई। मम्मी इस साइड आवे हैं, हम उस साइड जावां। हाँ, पड़ गई थी यार, उबड़ खाबड़ है। ला आए मम्मी जोत? हाँ। खिंचा ले बाप। नाम लिया ये अपने गन्ने। हाँ। मेरे मत ले रही हो आप, खाओ। मेरा ही ले लिया आप सारा। मैं एक गंडा करा चूस आई। बेरा मन्ने। एक चूस करी पूरा। जब ए तो मैं आधा कहूँ ना, मैं पूरा ही नहीं दे देंदी। हमने नहीं बढ़िया लगते। छुलन के ऊपर बात है ना, छुला तो मैं तय। बोलो, दांत मजबूत हो, अगर गंडा चूसा तो दांत मजबूत हो। ब्रश भी हो जाए दांता का। ब्रश भी हो जाए। यो बताओ मम्मी, यो के है? यो रैश करण का दाना की। दाना की रैश करा करे, मतलब जो धान हो है उसमें कुछ अड़ंगा बड़ंगा हो तो वो निकाल दिया करे। अरे इसका तो आपने बेरा भी होगा। और वो के है? गरड़ा। वो गरड़ा है, इसका के काम है? ये धरती ने एक सी करया करे। धरती ने कती एक लेवल पे ले आया करे गरड़ा। गरड़ा करे, इसने गरड़ा बोले। यो के है रे? बताइए नहीं दिए। ये माउंटेन है पराल का। अच्छा, तब तो मेरा। वो लड़ती चेत है। कैसी मारा कर छोरी के? मन्ने हाथ मिला है। और गंडा नहीं मारा तने इसके। गलती तै लग गया। इसने मेरे हाथ का गंडा मारा और न्यू कहवै, "गलती तै लग गया," और वो गंडा सीधा फोन के जाके लग गया और फोन पड़ गया नीचे। तो मेरा दर्द होण लग गया, पक्का पड़या ही हो। मेरा हाथ सुन्न हो गया कती। हाँ, सुन्न हो गया। इतने मारे मेरा। इस छोरे पै आराम तै चाला नहीं जांदा, इसका बेरा नहीं के है। देख, दे बुंडा गंडा हो रहा है, ये नहीं दिख मारा इसने। देखिए, उल्टे काम आवे इसने। चूस ले इसने, न्यू बगाण के ना होते गंडे, बड़ी मेहनत तै पैदा होवे। नहीं दिखाओगे, नहीं दिखा। खेत में आते इसका एक काम है, ये देख, यो काम है इसका बस। मैं झूल भी नहीं सकता। इब हम गेहूं दिखाऊंगे आपने, हमारे गेहूं में पानी चाल रहा है और कितने हो रहे हमारे गेहूं, और कुछ तो इब बोए हैं और कुछ थोड़े दिन पहले बोए थे। जो थोड़े दिन पहले बोए थे वे थोड़े ठीक से हो रहे हैं और जो इब बोए थे वे इब निकल के भी ना आए हैं, है ना पापा? हाँ, जो अब एक हफ्ते पहले बोए हैं वो एक दो दिन में और दिखाऊंगे। और जिसमें हम चल रहे हैं इसमें दो दिन के बाद इसमें बिजाई हो जाएगी। और एक महीने पहले जो बोए थे उनमें पाणी चलण लाग रहा है, वो दिखाया हो कि नहीं दिया आपने। उड़े पानी चल रहा है, चल के रहा उड़े ऊपर। यो पानी आ रहा। कोरबा। गिर रहा पानी। भाई निधि ने वीडियो में पता नहीं के के दिखाया है, खेत दिखाया, खेत में के के दिखाया है, मैंने पता नहीं है, बाकी आप देखियो। और निधि का चैनल लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन जरूर दबा दो, क्योंकि निधि पढ़ाई के बीच में भी इस पे मेहनत करने लग रही है बहुत ज़्यादा। और कमेंट करके ज़रूर बताया करो कि वीडियो किसी लगी और के और देखना चाहोगे आप हमारा। और नेक्स्ट व्लॉग हम एक बहुत ही बढ़िया व्लॉग लेके आएंगे, जो उसमें हम अपनी जाणकारी देंगे उसमें चैनल के बारे में। सारे ने राम राम।